Remùs i Trąba na Glónkù i tańcëjącô kòpica sana. Wiater rósł òb czas, jak żesma wãdrowelë dali. Jaż dął tak mòckò, że nie dôł nama pòstąpic. Szamòtóny przez zacëgłé krãcka Trąba mie wrzeszczôł do ùcha: „Ni ma radë, Remùs. Nie dóńdzemë. To złi jedze z pòtãpioną dëszą do piekła i robi taczi szor. Widzysz të nen stóg w pòlu? Tam pòjmë, òn naju òd tegò pieczelnégò wiatru zastawi”. Tak ma sã wëbrócëlë w pòle i w nym stogù nalezlë bezpieczny noclég. Pòréna wëbùdzył naju dzéń szari i kòmùdny. Zëmno bëło, ale wiater pòpùscył. Trąba sã trzimôł òbùma rãkòma za głowã i stãkôł: Pieczelny to tam wczora béł trënk. Młińsczé kòło sã òbrôcô w mòji głowie. Widzã jak przez dôkã. Nie stoji tam naprocëm las? Stoji. Pòjmë i ùgòtujmë sobie co cepłégò, bò bës jinaczi mùszôł mie wladowac na karã i wiezc jak celã na jôrmark. Pòd lasã głãbòczi rów dzelił pòle òd lasa. W jednym môlu z ti stronë pòla stojôł wiôldżi kòpc grańczny. Za tim kòpcã w rowie bëło cëchò jak za zôpiéckã. Trąba tam zlôzł, bë òdżin òbskacac, jô wzął tridzélk, bë szëkac wòdë. Czej jem sã wrócył z wòdą z môłégò błotka dobëtą, Trąba ju sã grzôł przë wiesołim ògniu ze sëchëch knëpli w lese ùzbrónëch. Jô sôdł z drëdżi stronë i bëło nóm cepło jak w jizbie. Trąba, schwiądnąwszë sã jak pies, czej biédã ze sebie strząsô, rzekł: Remùs, żebë to lëdze w casnëch jizbach mieszkający wiedzelë, jak to przëjemno grzôc sã pòd lasã przë ògniu, to bë zerwelë swòje daczi i mieszkiwelë pòd ùrzmą. Nijak mie dodóm ani do mòji zdowóny Trąbinë nie cygnie. Mie sã zdaje, że jô móm nôtërã nëch skórców, chtërnëch tam karna widzysz na pòlu. Bële mie mój kapùscany łeb tak mòckò nie bòlôł. Wdzãk tobie, pòmëslôł jem. Pò cëż jes pił trënczi nëch pieczelników ti nocë? Trąba mòje mëslë zgôdł i tak pòwiedzôł: Remùs, jô wiém, co ce w głowie. A jakùż jô ni miôł pic, czej mie przërôczëlë, a gòrzôłka wòniała piãkno jak sétmë grzéchów głównëch. Mòże téż mie i ta mòja gra do głowë pòszła, bò i ta bëła pieczelnô, jakbë mie trzimôł łãczk złi dëch z piekła. Tak téż bëło, rzekł jem. Òbaji bëlë jesmë òsamãtóny, bò jem ce taczégò jesz nie widzôł. Ale rozwôżiwszë so w rozëmie akùratno wszëtkò, pòwiém ce. Z nama zle, bò cëż. Pòbił jes stracha we młënie, pòłómôł jes szablã panu, że gò òd górzu paralusz trzasnął. Żebë nié ten Czernik, to bë lëdze bëlë zarô nad nama sąd sprawilë, a Pón Bóg wié, jak bësmë bëlë z jich rãk wëszlë. Òbôczisz, że òni naslą na naju szandarów i naju do sôdzë zamkną. Bóg jich tam wié, co òni zrobią, rzekł jem do Trąbë. Tec jô so le sprawiedlëwie pòstąpił, a të, Trąba, nijak ni môsz winë. Zjédzmë nôprzód, rzekł na to Trąba. Mòże Pón Bóg mie natchnie pòtim jaką mëslą. Zaczãlë jesmë jesc i pic. Zëmnice sã rozbiegałë pòmału òd cepłégò chłëpaniô słuńca, a nóm w rowie za ùrzmą bëło cepło i miło. Całé karna skórców pò pòlach skôkałë, wëcygającë na gwôłt robôczczi z kùrzący zemi. Stôri jôzc, biédny i wëgłodniałi, wëlôzł niedalek òd naszi dërë i sedzącë w rowie zdrzôł zaspónyma òczoma na naju. Trąba pòstrzégłszë gò, rzekł: Wejle, Remùs, nen stôri jôzc mô naju za swòjich, wié òn, że më jemù krziwdë nie zrobimë. Chcôłbëm téż bëc taczim jôzcã, a ni ma w tim grzéchù, bò chòc to niemòwé stwòrzenié, to jednak trzimô przëkôzanié naszi swiãti wiarë. Òb całi pòst òn pòscył i nôbòżno lizôł pazurë i dlôtegò je terô taczi biédny. Bëwszë nim, mieszkôłbëm òb zëmã w głãbòczi jómie pòd kòrzeniama stôrégò dãba i słëchôłbëm nótë, co w kòrónie dãba wësok nad zemią graje. Bële mòja Juscëna na mie pëska nie wëwiérała, bò bëm w taczim razu ùcekł chòc do wilków. Jak jesma sã najadła i napiła w nym cepłim nórce kù pòd gòłim niebã mòdrim, Trąba westchnął i pòwiedzôł: Ni ma czegò żdac, jesma jak ten Jurczi i ten zajk i te skórce na pòlu zdóny na òpiekã bòską jedëną. Lëdze za nama bãdą szukelë, a chto wié, czë i czedë naju przëtrzimają. Pòkąd të, Remùs, béł jes pò wòdã, ùłożił jem so w głowie tak: jidą Krziżowé Dnie. Tej z całëch Kaszub zbiérają sã lëdze naszi w Kòscérznie na kómpaniã do Wejerowa. W pòniedzôłk reno òni wëmaszerëją. Dzysô mómë czwiôrtk. Czej ma sã w niedzelã dostóniema do Kòscérznë, tej tam bãdze takô gromada lëdztwa, że chcôłbëm widzec tegò szandara, co bë naju wëszukôł. Bò cëż të mëslôł? Niech w karnie szarëch wróbli chto nalezë prawie jednégò, co zakôzónégò bączka zjôdł, czej tu jeden wëzdrzi jak drëdżi. Tam më zdżiniemë jak zôrna piôskù. Twòjã karã të mùszisz gdze w Kòscérznie w pierszich chałupach miasta òstawic, bò bë ce pò ni pòznelë. Bò że të jes taczi wësoczi dżiżãga, to znôw nie je tak zle. Bãdze tam chłopów znad Wdzydzczégò Jezora, z chtërnëch téż czasã mòżno zrobic dwùch. A króm tegò z Gôchów, bò tam w parafiach bòrzestowsczi, brzezyńsczi i kònarsczi rosce dosc tëli dôwnëch wëspanów, dłudżich jak drądżi. Jesz dzysô pòznac, że jich przodkòwie chòdzëlë w żelôznëch blachach i jezdzëlë na wësoczich kòniach. Z tima të sã trzimôj w gromadze, a żóden szandara nie pòznaje, że të ten Remùs, chtëren panu szablã złómôł i stracha rznął na młińsczé kòło. Béł jem wiarë, że rada Trąbë je dobrô. I przëbôczëło mie sã w ti chwilë, jak mie no pòczcëwi Michôł i Marta na pùstkòwiu schòwelë w sklepie òd bùlew przed pòmstą Gòliatową. Tak jem òdpòwiedzôł Trąbie: Niech tak bãdze. Trąba cziwôł z ùkòntentowanim. Biédny Remùsu, cëż bë të zrobił beze mie na tim swiece, pełnym niedobrëch lëdzy, biésów, strachów, czerników i szandarów? Wiele wòdë ùpłënie, nim të nabãdzesz swiatowégò rozëmù, bò jak gò nie nabãdzesz, to prãdzy abò pózni skrącysz so kark i bãdze pò tobie. Tak jem sã pitôł: A jaczim spòsobã të, Trąbò, nabéł jes swiatowégò rozëmù? W srodze òstri szkòle. Za knôpiczich lat tak sã do mòji skórë dobiérelë i tëli mie w ni dur narobilë, że wszëternôstek dëch, pòtrzébny mie do graniô na trąbie, dzysô szedłbë nimò, czejbë mie Pón Bóg lëtoscëwi nie béł za darmò wëgòjił, bò na krôwca jem ni miôł spòsobù. Ale czej jem dorósł, tej jem ju nie żdôł, jaż mie durë pòrobią, le wzął i ze skrzëpicama szedł i z trąbą, gdze mie lubilë. A gdze mie nie chcelë, tam jem sã nie mòrził. I z tim mie je dobrze. Żebë nié ten swiãti stan małżeńsczi, chtëren mie trzimô w gromadze z mòją białką Trąbiną, to rzeczã cë, Remùs, że szczestlëwszégò człowieka nie bëłobë na Bòżim swiece. Ale bòdôj że jedno wieczné ùtrapienié Pón Bóg kòżdémù człowiekòwi òstawi, cobë pò smiercë wiedzôł so niebò szatnąc. Żebë le sã dostac do nieba. Remùs, òdrzekł Trąba, chto mô czëszcz na zemi, czemù bë sã ni miôł pò smiercë do nieba dostac? Doznajesz të sã tegò jesz na twòji wãdrówce, czej słuńce ce pòskwarzi, a mróz ce dotnie. Mie mój dëch mówi, że co mie tëczi, to mie nalezeta rôz nieżëwégò na pòlu, jak smiecocha biédnégò, leżącégò brzëchã do górë i wëgasłima slépkama patrzącégò w niebò. Wzął Trąba i wrzucył pôrã knëpli w òdżin, jaż zatrzeszczało skrama, i rozmëszlôł nad swòją dolą wanożącégò mùzykańta. Tej zaczął dmùchac w òdżin, jaż mù òczë łzama zaszłë. A kù reszce wëcarł òczë, schwiądnął sã jak pies, czej biédã strząsô, i pòwiedzôł: Rôz wilka ùtłëką. Wrócmë so do naszégò zamëszleniô. Do niedzelë mùszimë so gdze zatacëc. Jô wiém gdze. Do wieczora, żelë bãdzemë nodżi dzyrskò wëcygała, dóńdzemë do wiôldżich wód jezora Wdzydzczégò. Tam ùsadło czile wiosk, pełnëch rëbacczégò nôrodu na jegò biôłëch brzegach. Wiém na tëch wòdach jedną wëspã, chtërną zwią Glónką. Tam më so zatacymë. Żëwnotë jô ze wsë przëniosã. Bùlew, krëp, a na sledza z karczmë të môsz mòże pôrã dëtków przë sobie. Móm. Tej wszëtkò je w swòjim pòrządkù. Le òb drogã òmijac bãdzemë wsë, bò kaduk nie spi. A mòże naju bãdą gònic? Wieczorã tegòż dnia, òminąwszë Wiele, skąd dalek witałë cebùlowaté wieże kòscoła, doszlë jesmë do knieji pùstkòwiô, ùkrëtégò nad òdnogą Wdzydzczégò jezora, gdze nóm delë jesc i pic. Pòtim òbeszlë jesmë lasã do Plãs. Ju naszła noc i cemno so zrobiło na swiece i cëchò. Le z daleka czëc bëło ùjôdanié psów. Më szlë brzegã, żebë nalezc jaczi czôłen i pùscëc so na nim pò wòdze kù òstrowiu, na chtërnym Trąba nóm noclég namienił. Nalezlë jesmë gò nareszce, a w nim wiosło. Wëlelë jesmë tedë z niegò wòdã, zapakòwała mòjã karã i towarë i pùscëlë jesmë so na cemné wòdë. Wiosłëjącë, rzekł Trąba do mie: Móm nôdzejã w Bògù, że naju naprowadzy gdze nót. Le sedzë cëchò, żebësmë so z tim cãżôrã na czôłnie nie przekòlambrowelë, bò chòcbë jesmë so retowelë płëwanim, to twój spòsób całi zjadłobë jezoro. Zdrzë, brace, przed sebie. Żelë rëchli niże jô w ti cemnoscë ùzdrzisz jaczi brzég kraju, to rzeknij. Bò pòdług mòjégò òbrechùnkù jedzemë prosto na Wdzydzczi Òstrów, a më chcemë na Glónk. To téż jak nóm przińdze jaczi brzég na òczë, skrącymë na prawò i wedle brzegù pòbieżimë, jaż òn so skùńczi. Tej le kawałuszk òtwarłégò jezora nóm przińdze przepłënąc, a Glónk jak wësokô òpòka wstónie przed nama. Przeprawa nasza òdbëła so, jak Trąba so spòdzéwôł. Pò gòdzënie jazdë czôłen nasz zaskrzëpiôł na piôskòwatim brzegù. Wëskòczëlë jesmë i wëcygnãlë czôłno na brzég. Przed nama òdemkła so łączka, òdgrodzonô òd brzegù pasmã zelonégò brzidu. Przeszedłszë łączkã, naszlë jesmë gruńt, chtëren wësoczim, przitczim spichã szedł do górë, a na górze, króm cemnoscë, widzec bëło grëbé ùzémczi wësoczich drzéw lasu. Czej jesmë doszlë pò kùńc łączi, Trąba so stanowił i rzekł: Ha, tu më sedzymë jak we fòrtecë. Chto do naju chce przińc, mùszi przez głãbòką wòdã. Chòc całi rok wkół tu sedzec bësmë mòglë i nicht bë ò tim nie wiedzôł. Biwało, że naszich jeden, czej mù prësczé prawa dokùrczałë, zatacył so na jezorze, a czej gò z jednégò òstrowù wënëkelë, na drëdżim so schòwôł. Bò żebë to nie bëło tak cemno, to bës widzôł, że òd północë i òd pôłniô tëch òstrowów je tu czile. Mie bëło terô nôbarżi ò to, żebë pòłożëc towarë na jaczim sëchim môlu i òd wilgòcë z górë òchronic. Ale Trąba ju ò tim sóm mëslôł. Nôprzód, rzekł, wëcygniemë czôłen dobrze na krôj, cobë gò nóm wòda nie zabrała. Twòje towarë mògą tam w ti chwilë jesz bezpieczno leżec, jaż wëszukómë sobie leżã. Jô tu òd tëli czasu nie biwôł, że pò cemkù ni mògã so òd razu rozeznac. Ale pòżdôjma gòdzënkã, jaż miesąc wińdze i so kąsk rozwidnieje. A òb ten czas sadnijma nad kańtã lasu pòd drzewama. I szedł przede mną wësoką łużmą przëtkò pòd górã. Le trzëmôj so krótkò slôdë mie, rzekł, cobës nie ùpôdł midzë kòrzenie i so jaczégò gnôta nie wëczidł. Bò doktora tu bës na całi òkrąg nie dostôł. Tu lëdze òd włôsnégò doktorowaniô i włôsnëch léków ùmiérają. Za chwilkã ma so wëdostelë na równé i ùsadła na mechù pòd wësoczima chòjnama. Letkô dôka płënãła górą i gładzëła wòdã tak, że jezoro leżało cëchò jak stolem drzémiący. Leno letczi plusk, jakbë chlëchanié môłégò dzecka, chwilama ùderził ò brzedżi. Czëł të, Remùs, rzekł Trąba, jak to z ti wòdë czasã na brzegù zapłacze? To są dësze ùtopionëch rëbôków i proszą żëjącëch ò wieczny òdpòczink. Zmówilë jesmë wieczny òdpòczink za rëbacczé dësze, a Trąba przeżegnôł sã i gôdôł. Żebë le ta dôka sã chcała rozeńc, bò z lëdzy nóm tu bë nicht krziwdë nie zrobił, chòcbë tu béł gdze zatacony. Tu pò wsach mieszkają sami dobri lëdze, gbùrze i rëbôcë, co mùzykã lubią baro i mie dobrze znają. Ale mają òni tu wiele gôdk ò topielcach i ò dzëwim łowcu, chtëren sã tacy pò jezorze i pò lasach wkół i w bòrach midzë jezorã i Juszkama. A jô cë sã przëznajã, Remùs, tak jak lubiã dobrëch lëdzy, tak bëm nie chcôł nańc na taczégò, co z nim nigdë nie wiész, jak przińdzesz do szëkù. Òb ten czas pôrã razy wòda ùderzała ò piôsk z taczim letczim szëmã, jaczi robi kòsa, czej jã założi w gãstim żëce. Słabi wiater dmùchnął i zaszëmarził w czëpkach drzéw i rozerwôł w czile môlach szarą dôkã. Terô jô ju rozeznôł na dole przed nama dost rozległą łączkã, za łączką krze, za krzama szeroką wòdã, a za wòdą jakbë òpòkã wëdwigłą z jezora. To je Wdzydzczi Òstrów, pòùcził mie Trąba. Taczi òn dłudżi i szeroczi, że dwa walné gbùrstwa na nim stoją. Ale jak òni chcą z krową na jôrmark, tej òni mùszą jã przez wòdã wiezc. Zdrzë, tam na prawą różowi wëchòdzy pas nad wòdą. W pół gòdzënë wińdze ksãżëc na niebie, a ten wiaterk dôkã rozgòni. Bãdze widno. I widniało dosc chiże. Szerokô, czerwionô jakbë złotô stegna kładła sã òd ksãżëca na jezoro, a jak ju szeroczi rąb jegò wëchilił sã na pòdniebiu, tej jô ju rozeznôł dobrze przed nama łączkã, a na ni, kù mòjémù zdzëwòwaniu, trzë kòpice sana. Trąba je ùzdrzôł téż, smiôł sã i rzekł: Co to za gòspòdarze w tëch wsach, że dadzą sanu na łące zgnic? Mùszą gò miec dosc tëli, czej ò nie nie dbają. Bãdzemë so terô szukelë jaczégò szałasu, jak òni gò tu lubią wëstawiac, czej òwcama pòtrôw wëpôsają. I chcôł wstac, ale sã zatrzimôł, pòkôzôł pôlcã na łączkã i rzekł: Czë mie le sã tak zdaje, ale przësągłbëm, Remùs, że ta jedna kòpica sana sã rëchała. Smiészno mie sã zrobiło, alem pitôł: A jakùż to kòpica sã rëchała? Ta, z chtërny nen cenczi szach w górã jidze. Patrzã. Ksãżëc rozswiécôł i noc tak, że wszëtkò widzec bëło jak za dnia, ale na kòpica z drążkã stojała cëchò, jak te drëdżé dwie. Widzysz, że sã nie rëchô, rzekł jem. Ale ledwiem to pòwiedzôł, tak i jô widzôł, że ta kòpica sã jãła zëbòtac razã z nym drążkã w nã i w òwã stronã. Cëż na swiece, mëslôł jem sobie. Na pùstkòwiu Zôbłocczégò czuł jem nierôz gôdkã ò tańcëjącëch przed wschòdã słuńca kòpicach sana, alem na òczë taczégò cëdu jesz nie widzôł. Trąbie sã zrobiło straszno. Ùchwëcył mie za rãkôw i mówi: Remùs, pòjma stąd precz, bò tu niedobrze. Jaczés złé nóm kôzało wlezc akùratnie na Glónk, jakbë tu wiãcy òstrowów nie bëło. Pòj, twòje towarë jesz leżą na czôłnie. Òdepchniema sã na wòdã i dali. Pòpłëniema na Òstrów Wdzydzczi, blëżi lëdzy. Ale jô béł cekawi doznac sã, co to za ùkôzka w ti kòpicë sana sedzy. Tak jem pòceszôł Trąbã. Pò cëż sã bãdzesz bòjôł, czej jes chrztã swiãtim òchrzcony i złé do cebie przëstãpù ni mô? A mòże mie dobrze nie òchrzcëlë, wątpił Trąba, bò to i tak dôwno, że jô sã tegò nie wdarzã. A gdze mòji kmòtrowie sedzą, tegò jô nie wiém. Mòże téż dëch tegò pana ze Zwadë, cos të mù wczora szablã złómôł, w nocë zachòdzy nóm w drogã. Jô cë le jedno pòwiém. Ùcékôjma, pòczi czas. A na cëż të môsz swòjã kanónã? Rzekł jem. Wez i zagrôj, chto sã w łepie kò. A żelë to je złé, to òno sã zarô ùspòkòji. Mòje słowa trafiłë Trąbie do serca i dodałë mù dëcha. Wëdobéł chiże drżącyma rãkòma z mieszka na plecach swòjã szklącą trąbã i jął dąc. A głos jegò trąbë òd razu pòwtórzëłë drzewa i pòsłałë dali na cëché wòdë jezora, na òstrowë i na daleczi chatë lëdzczi. Patrzëlë jesmë terô òbaji na kòpicã. Z drążka stojała całą chwilã cëchò. Ale ledwie Trąba òprzestôł grac, wërazno i pewno jãła sã kòpica pò łączce czołgac kù nama, co jednak strasznie wëzdrzało. Ni móm tëli dechù, rzekł Trąba, żebë grac dali. Wezmë, Remùs, nodżi za pas, pòczi pòra. Spróbùj jesz rôz, rzekł jem. Ale nim Trąba wëdmùchnąc zdołôł pierszą nótã piesni nôbòżny, z kòpicë dôł sã czëc głos mòcny: Tuńca! I kòpica sã zaczãła zybòtac i skakac jak w tuńcu, jaż mie mrówczi pò plecach przelatiwałë. Ale mój towarzësz na głos tuńca rznął swòjã trąbã na zemiã, krziknął: Jezës Marija! I szust bòkã w krze, le za nim tak zaszorzało. Terô jô wstôł i żdôł, co sã stónie. A kòpica, czim krodzy mie, tim wëżi rosła w górã. Kù reszce z ni sano òpadło i stojôł wësoczi chłop z długą biôłą brodą, w skòrzniach wësoczich, jaczé rëbôcë noszą, i z barankòwą mùcą na głowie. W rãce òn trzimôł długą strzélbã. Tã òn przewiesył przez remiã i wiôldżima krokama szedł kù mie. Jak naszedł na trzë kroczi, stanął, wezdrzôł z ùwôgą na mie i rzekł: Niech bãdze pòchwôlony Jezës Christus! Na wieczi wieków. Amen, òdrzekł jem. Ale òn sã do mie nie przëblëżił. Miôł mie gwësno za jaką ùkôzkã z lasa, bò mòji gôdczi nie rozmiôł. Tak ma całą chwilã na sebie patrzëlë, jaż sã niespòdzéwónie dôł czëc straszlëwi rëk Trąbë: Lëdze, retujta, bò ùtonã! Bëło to wòłóné z taczim strachã, że nen cëzy i jô bez namëszleniô jãlë jesmë sã przedzerac przez chróstë. I cëż ma ùzdrzelë? Na zybi, co tam òd stronë jezora zelonyma kãpama pòkrëtô stojała, Trąba sedzôł wëżi pasa w torfie, jak tam wpôdł ùcékającë, i wrzeszczôł w niebògłosë, jak sã doznôł, że sã ni mòże wëdostac. Zarô téż ten z kòpicë sana òdpiął pas swòji strzélbë z jednégò kùńca i mù kùńc cësnął, żebë sã ùchwacył. Trzëmôj terô, Trąbò, a ma ce wëcygniema! Wòłôł òn do niegò. Biédny Trąba sã nie dôł tegò dwa razë pòwiedzec, le trzimôł dzyrskò, a ma òbaj gò wëcygnãła na grunt. Òczapóny béł biédôk torfòwim błotã jaż pò szëjã, ale jednak sã mòckò ceszył, że retowôł żëcé. A ten z biôłą brodą rzekł: Stôri Trąbò, pò cëż të ùcékôsz, czej jô ce prosył, żebës mie zagrôł do tuńca? Bò nié kòżdi dzéń, chòc të jes taczi méster òd mùzyczi, przëdarzi ce sã òrądz, żebë kòpica sana za twòją nótą tańcowała. A, to wa jesce, waspanie, rzekł Trąba. To wa bëlë ną kòpicą sana. Terô jô wiém, czemù mòja kanóna, chòc jem z ni strzélił bòską nótą, ni miała do waju mòcë. Cëż të chcôł, Trąbò? Nie sedzôł jô jak mësz, pòkąd të grôł swòjã piesniã? Ale nie wiész të, że zwëczajã kaszëbsczim pò piesni jidze skòcznô nóta? Pò cëż jes të ùcékôł, czej jes miôł do tuńca grac kòpicë sana? Jô le szedł òbôczëc do czôłna, czë gò wòda nie zabrała. To ce włôsny strach lëchą drogã doradzył i béłbë ce ùtopił. A przëznajesz, że kòpica sana ani ce zjesc, ani ce ùtopic bë ni mògła. Ten twój dłudżi towarzësz je jinszégò dëcha. Żdôł na mie jak mùr, a jô sã przëznac mùszã, żem gò miôł za jaką ùkôzkã, chtërna mie zaszła w drogã na ùkôranié. Bò jak jem pòchwôlił Bòga, to òn mie jakąs cëzą gôdką òdpòwiedzôł. Òn mówi naszą gôdką, rzekł Trąba. Le mô jãzëk skażony tak, że lëdze jegò gôdczi nie rozmieją. Przezwëskò jegò Remùs, a tam, na czôłnie, leżą jegò towarë, chtërne òn lëdzóm przedaje: ksążczi, szkaplérze, gùzyczi, nicë. A, rzekł waspón, to të jes hańdlôrzã. Nie wëzdrzôłbës mie na taczégò, bò ce dzyrskòsc z òczu patrzi. Chłop z cebie jak stolem, a serce môsz òdwôżné. Wòlôłbëm ce widzec żôłnérzã, bò môsz wszëtkò, co do tegò nót, a ùrodą bës mógł wëstraszëc w nocë człowieka słabégò dëcha. I pòdôł mie rãkã, mòckò nią pòtrząsającë. Tej rzekł: A të bës téż rôd wiedzôł, chto jô taczi? Niech ce Trąba pòwié. To je waspón Mùcha, pón Zôbòrsczi, król jezora, rzekł Trąba. A waspón stojôł, òparłi na swòji dłudżi strzelbie, wësoczi, zdrzący jastrzãbim òkã na naju i wëzdrzôł pò prôwdze jak król. Rzekł: I witóm was w mòjim królestwie jakò gòscy. Le të, Trąbò, jidz i wëczap sã w jezorze, bò nie przëstoji, żebës jak jaczi mùlny czôrt òbrôżôł mòje òczë. Ruchna wësëszisz przë ògniu. A të, Remùs, jidz i zapôlë nã kòpicã sana na prawò. Sadni ładnie dwa łokce na zemi, a nie bój sã, że tam mòkro. Wkół bò je pôrã łokcy cwiardégò i sëchégò gruntu. Sedzë cëchò i za mną sã nie òbzérôj, czej chcesz bëc mòjim przëjacelã. Jô za chwilã sã wrócã. Pò tëch słowach król jezora dłudżima krokama szedł w las, a jô wzął sã i zapôlił nã kòpicã sana, jak òn mie kôzôł, i sôdł jem na zemi. Nôprzód biôłi dim jął strzikac ze sana, tej załiszczałë czerwioné płomienie, a za chwilã dużi słup ògnia bùchnął pòd gwiôzdë i drëgô krwawô stegna sã kładła na ksãżëcową stegnã złotą. Za chwilã naszedł Trąba w kòszëlë, ruchna trzimającë w rãkù, a pòd pôchą pãk gałãzy leszczënowëch. Widzącë to, jô scygnął ze sebie wãps i mù gò dôł, bë sã nim przeòblôkł. Bóg ce zapłac, rzekł Trąba. Cepło tu kòl ògnia, ale na kòszëlë sedzec jednak bë bëło nie bëlno. Jô le chiże mòje ruchna na pôrã gałãzach do ògnia przëstawiã, cobë sã wësëszałë. A gdzeż sã pòdzôł waspón Mùcha? Szedł w las i nie kôzôł patrzëc, gdze jidze. Tak òn wiedno robi, òdrzekł Trąba cëchszim głosã i jął ùstawiac leszczënowi rësztënk przë ògniu na swòje ruchna. Lëdze pòwiôdają, że òn tu w tim òstrowie głãbòkò w zemi mô jistamiãtny pałac, pełen różnégò bògactwa, ale nicht nie wié do niegò trafic, bò òn jesz nikòmù drodżi nie pòwiedzôł. Terô òn pewno tam szedł, ale jô bëm nikòmù nie radzył jic slôdë. Bò chòc òn naszim lëdzóm jesz nigdë żódny krziwdë nie zrobił, to w ti sprawie z nim ni ma żartów. I schilił sã do mie Trąba, jakbë mie chcôł co do ùcha pòwiedzec, ale sã òdmëslił, machnął rãką i rzekł: Niech kòżdi sóm za swòje ùczinczi przed Panã Bògã òdpòwiôdô. Ale to cë rzekã, że zle nóm tu przë nim nie bãdze. Òbôczisz, że òn nóm wëprawi czezrów môltëch. Òb ten czas sano z wiérzchù sã wëpôlało, a z kòpice zaczãło mòckò trzeszczec, a płom mòcny sã dobëwac. Aha, rzekł Trąba. To òn tã kòpicã mô òd strzódka jałówcã zaprawioną. Òbôczisz wnetk, jaczi to dô òdżin. Rëbôcë znad jezora przë łowieniu zapôlają jałówc i pół jezora nim mògą òbswiecëc, czej tegò trzeba. Pò chwilë, jak Trąba pòwiedzôł, wëbùchnął w górã słup ògnia, a z niegò szłë pòd gwiôzdë milionë skrów, jakbë zemia chcała drëdżich tëli gwiôzd zasëc na niebie. W tim sã dałë czëc kroczi, a w krąg widu weszedł nasz król jezora z flintą w rãce i wòrkã na plecach. „Na królewsczim dwòrze mùszi bëc iluminacjô”, rzekł òn, skazëjącë rãką na słup wësoczi ògnia i troje skrów. „Ale jak ten òdżin ùpadnie, tej nalézemë pòd wãglama królewską pieczéń, chtërną so bãdzemë rôczëlë”. Tej ùsôdł kòle nas na zemi i rzekł do Trąbë: „Terô le mie zjimnij mój plecyk z karkù i wëpakùj na trôwã. Nalézesz téż w nim co dobrégò”. Trąba w mòjim dłudżim wãpsu sã zerwôł zarô, ale nôprzód sã wëwrócył, bò sã nastąpił na troczi, kò mój wãps béł mù wiele za dłudżi. Wstôł i sã smiôł. „Nigdë jô wiãcy nie wlezã w cëzé ruchna. Czejbëm tak, broni Bòże, béł zaòrôł głową w ten òdżin i so mòje snôżé lica przëskwarzëwszë òszkaradzył, cóż za kłopòt dlô mòji białczi Trąbinë!” „Ò to niech bë ce nie bòlała głowa”, òdezwôł król jezora. „Wszëtcë wiedzą, że Trąbinô ò ce tëli dbô, co pies ò piątą nogã. A so ji nie dzëwùjã, bò wanożëc wòlisz pò swiece niż doma dzecë kòlëbac”. „Jakòż mie doma dzecë kòlëbac, czej mie Pón Bóg żódnëch nie ùżëcził?” „Bò Pón Bóg wié, żebës jich dejadej nie wëchòwôł. Króm tegò, prôwdã rzekłszë, twòjégò mésterstwa w graniu bë pò tobie téż w spôdkù nie wzãłë, bò jak ze swòją białką nie żëjesz, to òna z jinszima psa pôsô”. Westchnął Trąba i rzekł: „Wiedno jem mówił: jaczi biczk, taczi biczk, bële celątkò bëło. Ale celątka jak ni ma, tak ni ma”. Òb czas tegò pòdkôrbianiô Trąba zjął waspónowi torbã z pleców, wëdobéł z ni chleba bòchenk, masła glëń, trzë bùdelczi piwa, czile sztëk sëszonëch na rożnach rib, a kù reszce krótką i pãkatą bùdelkã. Wszëtkò òn pòùkłôdôł na trôwie, ale bùdelkã zatrzimôł w rãce. Przezérôł przez niã pòd òdżin i pòwiedzôł: „Prôwdzëwô gduńszczónka z łososã i płëwającym złotã. Niech Bóg dô dobri hańdel gduńszczónóm, pòkąd taczi dobri trënk fabrikùją, a zdrowi temù, co naju nim czestëje”. Jak przëpilë do mie, tej jô pòdzãkòwôł i òdmówił. Waspón na to pòwiedzôł: „Czej tak, to so napij przënômni piwa kòscersczégò ze Żindowi browarni. Lepszégò w samim Gduńskù nie wëpijesz. Gôdka niese, że jeden z Kaszëbów naszich zaniósł sądk tegò piwa przed krótkò 2000 lat Panu Jezëskòwi do stani, jak sã ùrodzył w Betlejem. Swiãti Józef ten trënk pòchwôlił i pòczestowôł nim trzech króli. Do gòrzôłczi i piwa przëgrëzemë tëch rib i chleba. A jak ten òdżin òpadnie, tej spòd kamieni wëdobãdzemë półc sôrena. I to, żebësta nie gôdała pò swiece, że król jezora waju biédno ùgòscył”. Tak më tedë tam zajedlë i zapijelë, jaż òdżin pòczął gasnąc. Ale żëwé wãgle dôwałë tëli cepła, że sã sedzało jak w ògrzóny jizbie. Na òkrąg dichałë wiôldżé wòdë, a czëc bëło wòniã tegò òddechù za sécama, za rëbama i jezorową trôwą. Jak òdżin wëgasł, biesadowelë jesmë przë ksãżëcowim widze, ale wãgle na ògniskù sã żôlëłë i grzałë. Waspón so zapôlił krótką fifkã, pòłożił na kòlana przed sobą strzelbã, chtërny snôdz nigdë z rãkù nie wëpùscył, i zaczął mówic. „Dobrze tu na tim òstrowie, we strzódkù dużich wód, a nad głową pòsowa nieba z milionama gwiôzd i dużim widã miesądzowim. Pón Bóg bùdëje wiãkszé i wspanialszé pałace niże méstrowie w Gduńskù. Jô sã czëjã w tim pałacu prôwdzëwim królã. Dobrze dlô waju, żesta mie naszła dzysô. A wëbôczta nóm kòmediã z kòpicą sana. Dzys to béł żôrt, ale wierzta mie, tą sztëką jem so nierôz retowôł swòbòdã, a mòże i żëcé. Czej na kąsy psë prësczé òbławã na mie robilë. Të na mie patrzisz, Remùs, pitającym òkã. Mùszôł të rosc na baro zapadłim pùstkòwiu, czej të nie czuł jesz ò królu jezora. Trąba mie lepi znaje. Ùważôj. Jô jestem królã jezora i móm wòjnã z królã prësczim. Òn mô lëdzy i wòjska dosc tëli, a jô le jestem sóm jeden z mòją wiérną strzelbą. Ale òn jesz na mie nie dobéł. Z mòjégò gniôzda na Zôbòrach, tam gdze z wësoczégò brzegù mòja chata zdrzi na wiôldżé wòdë, stądka òni mie wënëkelë. Tam deszcz leje i słunészkò bòżé swiécy z górë przëkóm rozerwónëch daków. A pòd dakã gòspòdarzi mòja białka z córką i sënã. Jich dobëtk, jedna krowa i jedna szkapa na tëch dużich gruńtach. Bò czejbë daczi naprawilë i dobëtkù so dochòwelë, to bë jim to zajął król prësczi za te wszëtczé sztrôfë, jaczé jegò sądë na mie nałożëłë. Zemia mòja rodzy òstë i òszoc, bò jô, ji pón, tacã sã na wòjnie i ni mògã sã pògajac. Dobrze i cepło dzysô przë tim ògniu, ale jidą dłudżé tidzenie, gdze jô so gò òbskacëc ni mògã, bò bë mie zdradzył. Dzys i jutro wszëtcë lesny sedzą w Chòjnicach na jaczims swójsczim wiecu, gdze znôwù jaką nową krziwdã lëdzką òbmëslą. A z tëch, co tu òstelë, szandarów, nicht w pòjedinkã sã na mie nie òdwôżi, bò srodze mie sã bòją. Dlôtegò mómë dzys bezpiek i mòżemë òdżin palëc. Ale pòwiédzta, co waju dwóch sprowadzało jaż tu na wdzydzką pùstą? Czë wa mòże téż co przeskùrzała procëm prësczim zôkònóm? Cëż ma mielë przeskùrzëc, òdrzekł Trąba. Kò mòjim rzemiãsłã je rozwieselenié serc lëdzczich, a Remùs niedôwno sã wëkluł na pùstkòwiu jak pilątkò ze skarëpë. Ale më nocowelë na Zwadze we młënie. A tam Remùs nocnégò stracha zwëcãżił i górą kòła młińsczégò na dół w rzékã cësnął. Tej bëlë jesmë na lëtkùpie w Zwadze, a tam òn panu stôrą szablã złómôł, ò co ten sã tak zajiscył, że gò paralusz rësził i chto wié, czë żëje. Waspón wezdrzôł z ùwôgą na mie i rzekł: Zwadzczi pón nie żëje. Złé nowinë lecą piorënową chiżoscą. Lëdze z Lëpë ò jegò smiercë dzywną gôdkã òpòwiôdelë. Mówilë, że Czernik zaprosył do mùzyczi Trąbã w gromadze ze samim Lëcëprã w pòstacëji wiôldżégò jak wieżô chłopa. A jak pón Zwadzczi pòdpisôł kòntrakt, tej przëskòcził złi dëch, skrącył mù kark z twarzą na plecë, wëwlókł z niegò jesz cepłą dëszã i z nią kòminã nëkôł do piekła. A zrobił lecącë nad zemią taczi wiater, że rëbôcë ni mòglë łowic przeszłi nocë. Ale Trąba jął mù òpòwiadac, jak to bëło pò prôwdze. A jak skùńcził, tej sedzelë jesmë całi sztërk cëchò. Kù reszce rzekł król jezora: Niech mù tam Pón Bóg na sądze swòjim wëbôczi. Òd knôpiãcëch lat òn gardzył swòjima. Sëna i córczi dôł wëchòwëwac w Berlinie. Tam òne òdwëkłë òd mòwë i òbëczajów òjców swòjich. To më, Zôbòrsczi na Zôbòrach, są jinszégò dëcha. Më zachòwelë spùscëznã pò òjcach i z wrogama nie szlë w kùńszachtë. A òd naszich praw nie ùstąpilë jesmë ani krokù. Bò téż nasza Zôbòrsczich rózga òd Stolemów pòchòdzy. A chto ze Stolemów rodu, ten gwôłtowi nie ùstąpi. Chëba ùspi gò sama smierc. Tej wëcygnął rãkã kù pòlarny gwiôzdze i pòwiedzôł: Tam, z daleczich strón, gdze mieszkô noc, tak gôdka jidze w naszim rodze, przëszedł za dôwnëch czasów Stolem i zaczął mieszkac na tim òstrowie. Jednégò rena z wësoczégò brzegù zôbòrsczégò szło dzéwczã do jezora bielëznã prac. Piãkné bëło jak jutrznié, òczë zdrzałë jak gwiôzdë, a sniég nié taczi biôłi, jak ji skarnie bëłë. Stolemòwi zapôlëło sã serce i wzął i krëjamkò wëbùdowôł głãbòkò we wnãtrznoscach tegò òstrowù zómk pëszny i w nim nagromadzył wszelczégò bògactwa. Tej przëjachôł czôłnã i sã zatacył we wiôldżich jałówcach zôbòrsczégò brzegù. A jak naszło dzéwczã, tej wzął je ze sobą i bëło jegò białką. Òd negò stolema më sã taczima dużima chłopama rodzëlë, że pòbrzeżnicë jezora nóm delë przezwëskò Mùcha. To przezwëskò przeszło w nasze dokùmeńtë. Ale Mùchòwie sã nigdë krziwdzëc nie pòzwòlëlë. Za dôwnëch czasów bronilë jesmë naszich praw przed mnichama òlëwsczima, chtërny nóm zakôzywelë rëbitwã na Gòłuńsczim jezorze, chtërno stôri lëdze nazywelë Lelekòwnicą. Tej mielë jesmë przeprawã z Krzëżôkama, chtërny Zôbòrë nasze na wësoczim brzegù przezywelë Warnim Gniôzdã. Za pòlsczich czasów nóm fòlgòwelë, że tu më ricerzama i szlachtą. Ale jak naszlë Prësôcë, tej ti naju scësnãlë jak òbrãczą. Mądri to nôród. Pòrechòwelë chójczi w lese, dzëczégò zwiérza, zajka w pòlu, pòrechòwelë rëbczi w jezorze i nuże nóm bronic i ùdzelac i chòjeczczi z lasa, i sërena, i zajka z pòla, i rëbã z jezora. Mie sã pò prôwdze tak zdaje, że òni tam, gdze smiertelny człowiek mô dëszã, schòwelë w piersach taką maszinã, co pòtrafi wszëtkò òbrechòwac. Mòże òni tą masziną nawet gwiôzdë na niebie pòrechùją. Ale jô jem ti ùdbë, że ta maszina jich téż rôz òszukô. I tej òni sã mòckò przerechùją. Do ti chwilë jô z nima wòjowac bãdã, a czej mie smierc zabierze, wòjowôł bãdze mój syn. A jô móm wiarã, że më przetrzimómë, jak to naju mądrô gôdka mówi, że naszi biédë mdze dłëżi niże jich państwa. Słëchelë jesmë z wiôlgą ùwôgą gôdczi króla jezora, bò mądrze baro przemówił. Za całą chwilã òdezwôł sã mój towarzësz Trąba. To sã wié, nié tak rëchło zaspiéwają nóm Kaszëbóm na pùsti nocë. Nôdzeja w Bògù, że za tã sprawã we Zwadze jich òbława naju z Remùsã nie złapie. Pòwiém wóm, waspanie, że më sã na tã jintencjã zabiérómë z kómpanią do Wejerowa. A jô pùdã z wama, rzekł król jezora. Trąba pòzdrzôł na niegò i nie dowierził. A jak waspana ùchwôcą? Jô pùdã z wama w gromadze do tegò swiãtégò miesca, bò móm wôżną kù temù przëczënã, òdrzekł król jezora, nie zwôżającë na słowa Trąbë. A do sobòtë zatrzimóm was w gòscënie. Legnita w tim tu môlu. Deszczu nie bãdze. A latkò kanãło rëchli niże w jinszé lata. I wëcygnął sã król jezora przë naju na zemi, ale jô długò nie zamknął òczu, lem patrził w niebò, czej ju miesąc zeszedł i gwiôzdë mrëgałë na drzémiącą zemiã i na dichającé dłudżim dëchã wòdë. Czuł jem na brzegù cëché chlëchanié rëbôcczich dësz, ale dali z jezora szło kù mie letczé granié wòdë, jak żużanié matczi nad dzecka kòlibką. Gdzes z daleka sã gdze rôz òdezwało szczekanié psa na òbòrze. Tej mie przëszło do głowë, jak baro ten król jezora mie przëbôcził niebòszczëka pana Józwa na Lëpińsczich Pùstkach. Waspón bë gwësno szedł na wëbawienié zaklãtégò zómkù. Ale jakòż jô do niegò przemówiã z mòją skażoną gôdką? Kù reszce mie sã tak zdôwało, jakbëm leżôł na dużim òkrãce bieżącym midzë niebã i zemią biegã równym i cëchim. Tej mòja pamiãc zgasła i jem ùsnął.